Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya orang Banjar. Siang ini ulun hendak membawai buhan pian bejalanan ke salah satu pasar legendaris yang ada di kota Banjarmasin. Tapi bukan pasar untuk kita membeli makanan atau bahan-bahan pokok untuk di rumah lah. Tapi kita hari ini ke salah satu pasar barang bekas atau yang biasa kita sebut dengan pasar kupu-kupu. Nah, itu. Kenapa ulun handak bawa pian ke situ? Karena pasar kupu-kupu saat ini sudah tidak ada lagi hampir atau nang menjual besi atau bertukar besi bekas. Nah, paling ada satu buah kios di situ lagi yang ada benda-benda kayak mesin-mesin itu. Nah, itu pang kenapa jadi ulun handak ke situ. Karena pasar kupu-kupu ini sudah ada tuh sejak zaman ya masih kolonial lah, jar orang tuh kayaknya, menurut sumber-sumber yang ulun dapat itulah dari berbagai artikel yang ulun baca. Nah, jadi hari ini ulun handak bawa pian ke situ, mungkin pian tahulah atau lebih tahu dari ulun, tolong tulisakan di kolom komentar lah sejarah singkatnya pasar kupu-kupu yang ada di Jalan Bank Rakyat. Bank Rakyat kah nama jalannya tuh? Nah, di situ pokoknya jalan situlah, pinggiran Sungai Martapura. Jadi ulun handak bawa pian ke sana lah. Umpati tarus videonya, kada panjang tapi penuh dengan sejarah panjang. Kenapa jadi bengaran pasar kupu-kupu? Ayo, sebelumnya izinkan dulu ulun untuk mendoakan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan puasa pian mulai pertama sampai wahini masih tetap lancar jaya, tidak kurang atau bolong-bolong. Selalu diberikan kesehatan, dimudahkan rezeki, dimudahkan dalam mencari rezeki, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan selalu dikabulkan segala hajat buhan pian seberataan. Amin amin ya rabbal alamin. Kita start mulai Jalan Veteran yang lagi digawi orang, bukan jalannya tapi sungainya. Handak diperbaiki, jar kabar itu entah didalami entah disempiti. Nah, mudah-mudahan ini tidak mengganggu arus lalu lintas air lah. Jadi Banjarmasin jangan banjir. Bilanya gara-gara ini banjir, nah kalau kita tiwas tuh. Bila tambah bagus artinya pemerintah kota bujur-bujur tuh mengelola dana bagus-bagus sagan kepentingan kota Banjarmasin. Ayo kita sudah mulai sinilah. Sudah ada di pertigaan kah perempat kah nih, perempat lah. Nah, di higa tadi ada salah satu tempat ibadah, apa ngarannya buhannya itu, tempekong kah, kada tahu ulun ngarannya. Nah, pokoknya itulah tempat ibadah buhan yang biasa Gong Xi Fa Cai tuh. Ini kita turun dari Jembatan Merdeka kena langsung belok kiri, tapi kita kada maambil langsung ke kiri, kita lewat bundaran biasa taksi kuning bahari. Nah, kita lewat situ masuknya lah. Kita lewat situ masuknya, habis itu kita menyusuri jalannya yang pendek. Lawan wahini kadada lagi sudah nang bajualan besi bekasnya. Oke, jangan lupa buat buhan pian untuk me-subscribe Banjarmasin Channel, like, share, lawan komen lah. Lawan jangan kada ingat untuk memicik tombol loncengnya biar pian tahu setiap ulun ma-upload video-video hanyar. Oke, kita sedikit lagi sampailah. Sejarah singkat ulun kisahkan, amun bujur. Mun kada bujur, tolong dibujurakan lah. Pasar kupu-kupu ni pernah jaya itu di sekitaran tahun 80 sampai 90-an lah, hampir ke 2000-an mungkin. Yaitu sentra penjualan besi-besi bekas. Nah, wahini sudah kada lagi, hampir wahini banyaknya di mana? Banyak di Kampung Negara atau daerah Kuin. Nah, bepindah ke situ. Nah, dulu di sini padangnya lah di sekitar tahun 80-an sampai 90-an. Nah, itu lagi masa jaya-jayanya. Nah, kalau ada nang tahu kenapa di sini ngarannya pasar kupu-kupu, nang dijual pasar besi, besi-besi bekas, mesin-mesin kayak itu tuh. Nang ulun tahu, informasi yang ulun dapat lah dari beberapa artikel ini, ujar dosen FKIP Unlam Banjarmasin tuh, Mansyur, mengatakan pasar kupu-kupu sebenarnya sudah ada tuh sekitar tahun 1900-an. Kawasan ini bernama dulunya tuh Jalan Pos dan menjadi pusat kota Banjarmasin. Di Jalan Kupu-Kupu ini terdapat hotel ganal, jar sidin bahari, yang ngarannya tuh Hotel Banjar atau Grand Hotel. Nah, di situ merupakan wadah atau pusatnya kota Banjarmasin. Karena banyak tempat hiburannya, kayak hotel, bioskop, ujar sidin. Habis itu sidin mamadahi jua, jar sidin itu bahadapan pas lawan Sungai Martapura dan orang bahari tu pakai kelotok kalau ke sininya nih. Nah, itu karena merupakan pusat dari kota Banjarmasin lah. Nah, ini pang, nah, ini ulun di muka Sungai Martapuranya. Jadi kena ulun ke situ, kita video dulu Sungai Martapuranya yang begitu sekarang begitu indah. Tapi sudah kadada lagi nang kaya zaman kejayaan kita bahari, zaman Banjar tuh, nang banyak menggunakan perahu, karena sekarang banyak sepeda motor lawan mobil. Karena jalan raya sudah nyaman jua ya, kalo lah, kan lakas sampainya kita. Nah, ini adalah Sungai Martapuranya. Pada zaman dahulunya itu, yang sekitar tahun 1965 sampai 70-an tuh era perubahan dari Orde Lama ke Orde Baru. Nah, jadi di sinilah tempat istilahnya tuh tengah-tengah kota Banjarmasin lah, padang keramaiannya. Lawan di sini dulu tempat hiburannya orang-orang berduit, ya, sekelas orang-orang penjajah lah bahari. Jadi di tempat sini pang, karena ada tempat hiburannya. Nah, kayak itu buhannya lah, sepengetahuan ulun. Nang lebih tahu, tolong ditambahakan di kolom komentar lah. Nah, itu biar kita tambah ilmu, tambah lagi mengetahui tentang sejarah kota Banjarmasin yang dulunya adalah merupakan kota yang sangat ramai. Sekarang nih ramai, tapi kada kayak dulu. Apalagi menurut orang-orang yang ulun tamui yang biasa hidup tuh di sekitaran tahun mulai 70, 80 sampai 90-an tuh, nah. Nah, itu. Nah, lihat di sini berasih banar lah. Mungkin di sini hendak diolah pemerintah apakah supaya lebih bagus, kemungkinan lah. Hendak diolah orang taman kah, apakah, sunyi. Nah, paman bawa gerobak dia kosong dah. Biasa banyak paman tuh bebawaan macam-macam tuh. Nah, ini ada pang sedikit lagi nih, beberapa buah kios nih yang masih ada alat-alat atau besi-besinya. Cuman setelah itu kadada lagi, dulu hibak lo di pinggirnya nih, besi-besi, baik itu besi nang ganal, nang halus, baik berupa mesin-mesin kapal kah, karena dulu di sini banyak mesin-mesin kapal di sini, roda kapal. Nah, wahini kada lagi. Nah, untuk mobil-mobil ini lah kemungkinan ini biasa yang kita bisa sewa mobil-mobil di sini nih, atau ada jua karyawan-karyawan, mungkin karyawan Bank Mandiri kah, Bank BRI kah di sebelah nih. Nah, ulun kurang tahu jelasnya karena ulun kada mampir lah. Nah, habis ini ulun singgah ke bundaran, ulun handak memidio kios atau wadah orang berjualan koran mulai bahari kala, mulai zaman raminya taksi kuning. Nah, sudah ada di sini, jadi ulun ulahkan videonya lah, biar pian bisa menikmati kenangan-kenangan yang dulu. Ini gin sisa dua aja lagi kiosnya nang beroperasi, nah. Korannya kadada lagi nang dijual, wahini serba digital. Orang nonton YouTube jua ini informasinya, nang kaya mau handak informasi Banjar ya lo, nonton Banjarmasin Channel. Hah, itu pang. Itu ada ya taksi kuning sebuting. Legendaris tuh, taksi kuning tuh masih ada ih, uma, luar biasa tuh. Ada dihadang sidin kalau bisa jua sagan charteran di situ, makanya sidin stay di sini. Karena di sini adalah tempatnya orang mangkal dulu taksi kuning. Di mana aja? Bundaran. Nah, ini pang. Nah, korannya hampir kadada lagi kalo, tinggal itu yang beikat-ikat. Yang beikat itu buhannya lah koran bekas. Jadi di sini buhannya berjual jua koran bekas itu per kilo. Sekilonya kurang lebih 17.000, tapi baru barangnya tuh. Barang baru aliasnya bukan bekas, dan merekanya nih nukarnya di percetakan langsung. Jadi lain dari pengepul, dijamin hanyar. Nah, ini beberapa koran yang masih terbit sampai saat ini lah. Kayak apa nih? Kalsel Pos. Ada Kalsel Pos, ada Radar Banjar, ulun lihati lah. Nah, yang ada masih terbit nih, yang harian nih. Tahu B-Post kadada pang ulun melihat nah di sini nah. Mana kah nih? Ini apa, digital bertanu ada tuh. Radar Banjar. Nah, itu pang lagi sisa-sisanya lah. Ayuha buhan pian lah, videonya kada panjang. Lawan kada kawa jua ulun panjang karena kadada jua nang apa-apanya lagi, pasar kupu-kupunya, hanya bekas dan sejarahnya aja lagi yang ada. Nah, itulah. Ayuha, buat buhan pian, terima kasih yang sudah memperhatikan atau melihat video ulun nih. Jangan lupa buat pian di-share kepada kekawalan pian, mudah-mudahan videonya ada manfaatnya. Akhir kata, ulun ucapkan wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.